Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, sasamban, pasalamatan, parangalan da ka. Sasamban, pasalamatan, parangalan da ka. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, king pamamilatan ning anghel, akilala mi ing pamikatawan nang taung Jesucristong Anak mu. Katpan mu sana ring pusu mi king lugud mu, ban alang-alang king pamamilatan ning Nuan a Birhen Maria, apangintuluran ming nabangnan ing ligaya ning pamanyubling mie, uli na naman ning pamailasan at kamatayan king krus ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie at mag-ari kambe mu ning Banal Espiritu, metung king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ding Dapat ding Apostol. Kaybat ning pamaitas na banuang Jesus, migbalik la Jerusalem ding apostol ibat king bunduk ning Olibo, a atin mung anggang metung a kilometro karayu king siudad, sukad lakaran ning aldo Sabat. Inyang miras la king siudad, tinaglus lang menik ketang kuartung karelang pitutuknangan: i Pedro, i Juan, i Santiago, i Andres, i Felipe, i Tomas, i Bartolome, i Mateo, i Santiago a anak nang Alfeo, i Simon a aktibista, at i Judas a anak nang Santiago. Maralas lang mititipun ban miyabe-yabe manalangin. Kambe ring babai, i Maria a ima nang Jesus, at ding kapatad na. Salamat king Dios. Ing pakibat tamu pu, mipuri ya ing lagyu ning Ginu king kapilan pa man. Mipuri ya ing lagyu ning Ginu king kapilan pa man. Ikayung talasuyu ning Ginu, purian ye ing keyang lagyu. Mananu na sanang ing lagyu ning Ginu yang purian da, ngeni at king kapilan pa man. Mipuri ya ing lagyu ning Ginu king kapilan pa man. Manibat king aslagan ning aldo angga king albugan na, ing lagyu ning Ginu purian ya. Ing Ginu mag-ari ya karing sablang bansa. Lalagpas king banua ing keyang ligaya. Mipuri ya ing lagyu ning Ginu king kapilan pa man. Ninu ing kawangis ning Ginung kekatamung Dios, a makalukluk king trono karin king banuang matas? Dapot karin ketang keyang kabilian, tatando ya ban banua at yatu akit na. Mipuri ya ing lagyu ning Ginu king kapilan pa man. King pangapase ring kalulu king gabun, keya lang babangun. Tatas na noman ding atyu king malukang kabilian, at karing prinsipi na la yayabe, karing prinsipi ning balen na. Mipuri ya ing lagyu ning Ginu king kapilan pa man. Mapalad ka, O Birhen Maria, uling paniwalan mu, king ing pengaku na keka ning Ginu, mipaltutu. Alleluia. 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 Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasang ibat king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Inyang kanam na nang bulan Elisabet, tinubud ne ning Dios ing angel Gabriel karin Nazaret, ing metung karing balen ning Galilea. Atin yang balita para king metung a babaing makapangakung kasal king metung a lalaking milagyuan Jose, a ibat king lahi nang Aring David. Maria ing lagyu ning babai. Dinatang ya keya ing angel at ngana, ing kapayapan manatili keka. Ing Ginu atyu keka, at pepanuanak na kang e mu nanu. Tutu yang melingasngas a lub i Maria, uli na niting amanung sinabi na ning angel. At isip-isipan na nung nanu ing kabaldugan na niti. Ngana keya ning angel, Maria, e ka mitatakutan, uling ing Dios meging malam ya lub keka. Bilamnan ka, at ibait me ing metung a anak a lalaki, at pamalagyuan meng Jesus. Maging marangal ya, at mayaus yang anak ning kakatas-katasan a Dios. Gawa neng ari ning Ginung Dios, antimo i David a pipumpunan na, ya ing maging ari ring lahi nang Jacob, king sablang panaun, at ing kayarian na, e ya mapupus kapilanman. Nganang sinabing Maria king angel, makananung mapalyari iti, kabang aku metung kung dalaga. Pekibat ning angel, ing Espiritu Santo datang ya keka, at ing upaya na ning Dios lilungan na ka. Uli na niti, ing banal a mibait keka, mayaus yang anak na ning Dios. Lawen me i Elisabet a kamag-anak mu, sabian da ring tau king e ne manganak, dapot ngeni kanam na na agyamang matua ne. Uling alang bage e na apapalyarian ning Dios. Nyo ing alipan ning Ginu, nganang Maria, malyari kabud kanaku iting gingkas mung amanu, at likuan ne ning angel. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung sariling kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu pasibayu kekatang ngan. Mayap a yabak pu, Monsignor. Balu tamu pu patang daratang neng bulan na ning Oktubre, ninu ing kekatamung parating isipan, lawen taya ing larawan na ning Nuestra Señora del Rosario. Nanu ing tatalnan na, mumunan diling kikilikan na, alang aliwa nune ing kaduang persona na ning Santisima Trinidad, ing Ginu tang Jesucristo. At nanu pa ing tatalnan na, kaluguran bininyagan, ing Santo Rosario, yan ing pekamatimbang diling almas na ning Kristiano, ing Santo Rosario. At yan ing kapagmasusyan tamu, way back in October 7, 1571, minyambut la ring Kristiano king Europa laban karing Morong Turkish. At yan, kaluguran bininyagan, ding Kristiano, sinabi da, "Through the intercession of Our Lady of the Most Holy Rosary." Nya nanu ing gewa na ning Santo Papa kanita, kaluguran bininyagan? Ing Pope Pius V, gewa neng October 7, 1571, metung yang Domingo, at inaus de ing Birhen, the great naval victory, Our Lady of Victories. Angga na, kaluguran at bininyagan, inyang papacy nang Pope Gregory VIII, trinansfer ne ining piyesta a yan, kaluguran at bininyagan, king mumunang Domingo na ning Oktubre, anting mismung katataulian, during the papacy of Pope Leo XIII, ing entire month na ning October, me-dedicate ya in a special way to the Blessed Virgin Mary, ning kayang titulu ning Santo Rosario. Lon ye pu ne, ding kapatad tamung e Katoliko, ing parating mismung bubong banda, ya pin ing Rosario. At yan ikit tamu way back in 1980s, laban king diktador na ning Pilipinas, laban akakit tamu king EDSA Revolution, deng tangking mangaragul, ding mismung almas ampong dakal a sundalus, dapot ing minyambut alang aliwa nune ing Santo Rosario ing kayapan. O yan ing mismung sasaup na ning Birhen kekatamu. Lalung-lalu na, potang taklakayan ta la ring kayang mismung apparition ning Birhen. Inyang minta ya king mismung Lourdes, Francia, nanu ing sinabi na karetang anak, ketang anak, kang Bernadette, "Pray the Rosary." Makanyan mu naman king Fatima, Portugal, karetang atlung anak, "Pray the Rosary." Kareng miyaliwang lugal a pepatilip ya ing Birhen, "Pray the Rosary for the conversion of mankind." Nya yan, kaluguran at bininyagan, itang sabla ing maging weapon tamu bilang Kristiano laban king karokan, ya pin ing Rosario. Mangadi tang Rosario aldo-aldo, yang maging gabay tamu, yang maging baril na ning kekatamung katawan at pamibie-bie, at yan e na kata paburen ning Nuan a Birhen Maria, akakit tamu kareng miyaliwang lugal king metung a Kristianong ating debosyun king Nuestra Señora del Rosario. Nya sana pu, e ta makalingwan kaya nung makananung tinggap nang Maria ing kayang misyun kang Anghel Gabriel king Ebanghelyong dimdam tamu, at ikit na ing eganaganang kasakitan a dalanan na, potang tanggapan ne ing misyun a yan, kelingwan ne ing sarili na, at nanu ing pekibat na, "Ani ku, alipan ning Ginu, malyari kabud kanaku anting gingkas mung amanu." Bendisyunan na katamu ning mayupayang Dios, talakad ta ngan ngeni. Ginung Jesus, ing kapansin-pansin dili king Birhen a Indu mu, ya ing keyang kasalpantayanan, uling meniwala ya, tegulaling nang lubus ing keyang sarili keka, king pamisip, amanu at dapat. Kekatang pakibat, Ginu, ituru mu keng masal kalupa nang Maria. Ulitan ta ya. Ginu, ituru mu keng masal kalupa nang Maria. Ginung Jesus, king kekang ebanghelyo, panagkat mu ing kasalpantayanan. Iti tinggap mi king binyag, dapot alus e meragul. Idake mu ke sana king matatag nang kasalpantayanan ning banal mung Indu. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, bina ming pagmumulalan ing kasalpantayanan ning Indu mu. Inya ausan mi yang Indu mi mu naman. Ibie mu sana ing lugud mitagulaling king kekang sarili keka, antimo ing depatan na. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ituru mu keng masal kalupa nang Maria. Ginung Jesus, ibie mu sana kekami ing tetagan tuki karing bakas nang Indu mu, at ing tiwala karing mamuntukan ming espiritual. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ituru mu keng masal kalupa nang Maria. Ginung Jesus, ibie mu sa kekami, antimo nung makananu mung binie kang Maria, at karing minunang Kristiano, ing katapatan king pamakirake king metung a tinape at metung a kalis. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ituru mu keng masal kalupa nang Maria. Kaniting kayaldawan na ning piesta na ning Nuestra Señora del Rosario, pasalamat la Gerardo at Socorro de Leon and family, Senen at Mina Salvador and family, Sherwin at Sisa Milagros and family, Salvador at Judy Salvador and family. At ita na pu king primerung aldo na ning piesta na ning nobenaryo misa ning Sagradong Pusu nang Jesus, panimunan de ring Apostolado ning Panalangin keti king Apalit unit, kapasalamatan de ri Kuyugan at Aljas family, at Erna Cayetano and family. Thanksgiving and good health, Alice Garcia and family, Adrian Monet Briones and family, Carmelita Bustos and family, Danny at Hedy Bustos and family, Lourdes, Nelly, Pepito and Cora, Estela Balboa and family, Criselda Beltran and family, Aurora Baluyot and family, Vice Mayor Peter Nucom and family, Solomon at Angie Sabordo and family, Aurora Bondoc, Alden Bulos Vergara, speedy recovery, Rosita Quiros, special intention, Violeta Malyari, panalangin ta la king Ginu. Ginu, ituru mu keng masal kalupa nang Maria. Pangadi tala naman ding kaladua da ring kapatad tamung Eleuteria Belen at Benjamin Bustos, Doktor Armando Garcia Senior, Peter James and Paul James Mendoza, Amando, Teodora at Rene Tetangco, Nemesio, Corazon at Nestor Dizon, Angela Quinto, Regalado Senior at Junior Balboa, Roderick Sigua, Felixberto Chanco, Romeo Pamintuan, Romeo Luge, Maynard Sichon, Rogelio Camaya Senior, Delfin Simbulan, Regina De Leon, Teresita Luge, Oscar Cabiling, Elpidia't Gloria Silvestre, Rodel Corpus Senior, Beatriz Cacnio, Ruben Arceo, Benito Agustin, Clarissa Camille Canayon, Alejandro Ramos, Hilario at Orsolina Salvador, Maria Divina Gracia Garcia, Rey Luge, first death anniversary, Nestor Arceo, Magdalena at Romeo Castillo, panalangin tala king Ginu. Ginu, ituru mu keng masal kalupa nang Maria. O Ibpa, dinda mo ring kaidunan da ring kekang anak, palablaban mu parati ing kasalpantayanan mi keka, iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing kekami darala na ing bukud mu, kapagnasan keka la sana tanggapan, ina pening katawan mu, anak ning makinaya mu, a inaling kekang palayam, a ilikha mu, Ginu, ing paligaya, a ilikha mu, Ginu, ing paligaya. Manalangin tamu, kapatad, ban ding kaku't kekayung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, saupan mu ke sang matampang makapidaun kareting ain a yampang mi, makapigunam karing banal a misteryo ning kabubugtungan mung Anak, ba keng mangintulid numabang king pengaku na mu ring Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Yatna yu ring pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Kabang parangalan mi ya ing Nuan a Birhen Maria, mapalad yang dili karing sablang babai, ing malabirhen a kekang piniling maging indu ning bugtung mung Anak, king kayupayan ning Banal a Espiritu, ing Birhen Maria meging tune neng indu ning kekang Anak, a beit antimong sala ning meto yatu. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe, alang tuknang babie kapurian keka, at ngaming sasabi. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, o Ginu, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pakparalampu mi, pabanalan mu sana deting ain, aslag ning Banal a Espiritu, ban para kekami, malyalang Katawan at Daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keya, pirasu ne, binye ne karing keyang disipulo at ngana: Kuanan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keya, binye ne ing kalis karing keyang disipulo at ngana: Kuanan ye iti iko ngan at minum ko kaniti, iti ing kalis ning kanakung daya, daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta patawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Talakad ta ngan at pasiag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngening gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pangasubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamat keka, pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Pakumbaba mi namang pagamuan mu king kami ngan sanang makinabang king Katawan at Dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me ing Santa Iglesiang makalaganap king meto yatu, ban miganap ya sa kilugud, kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino at Pasiano, ding kekaming obispos, at ding sablang pari, diakono, at reliyoso. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainaun at manenayang pangasubling mie, at ding sablang meyangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan keng karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning nuan a Birhen Maria Indu ning Dios, kambe nang San Jose keyang esposo, at ding sablang apostol, San Pedro at San Pablo, at ding sablang banal a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, purian da ka at parangalan, manggaman king alang angga. Amen. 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 Ngeni kapatad, kanta tayang agnan-agnan ing Ibpa mi. Datang kekami ing kayarian mu, ipamintuan ing loob mu. Keti king yatu at king banua, ipamintuan ing loob mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus kami king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi mu karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, kapayapan ku bibie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan me ing kasalpantayanan na ning kekang iglesia, pamayapan me ing pamilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at mag-ari, manggaman king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu mantabe ya kekayu, kapatad. At keka anti mu rin. Ngeni pu, pakit taming misasanmetung tamu at bie tang kapayapan nang Kristo at Birhen king balang siping tamu. Kapayapan kekongan, kapayapan kekongan. Kordero ng Diyos na nagalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka. Kordero ng Diyos na nagalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka. Kordero ng Diyos na nagalis ng mga kasalanan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Nya ing Kordero ning Dios, nya ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ding mayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot ikasme ing amanu mu, at kumayap na ku. Minsan ang buhay ay isang awit ng gala at mayroong liwanag na tatanglaw sa ating pagyapa. Minsan ang buhay ay isang awit ng luha at siyang papawi nito ay ang pag-asa ng umaga. Kahit anong tindi ng unos, kahit anong tindi ng dilim, may isang inang nagmamatyag, nagmamahal sa atin. Awit niya'y pag-ibig ng Diyos, tawag niya'y magbalik loob. Turo niya'y buhay na ang Diyos lamang sa atin nagkaloob. O Inang mahal, narito kami, awit-awit ng Ave Maria, at dalangin ng bawat pamilya'y kapayapaan, pagkakaisa. Ang rosaryo mo, hawak namin at awit-awit ng Ave Maria. Kuskus ka ng diwang banal, dingin ang aming payak na dasal. Ihatid mo kami sa langit ng Amang mapagmahal. O Inang mahal, si Jesus, pusu namin ihahandog. Ang rosario pong hawak namin at awit-awit ang Ave Maria. Kuskus ka ng diwang anul, dinggin ang aming payak na dasal. Ihatid mo kami sa langit ng Amang mapagmahal. Siklod tamu pu. Oratio Imperata, laban king pamaglaganap ning COVID-19. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, nurses at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela, pagkalam mu la ing alang anggang kapaynawan detang meangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampon mag-ari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung. O kabanal-banalan a Indu ning Dios, e mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib. O maligaya at kanuanan a Birhen, Sagradong Pusu nang Jesus, pakaluluan mu kami. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. Patriarka San Jose, ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel, ipanalangin mu kami. San Miguel Arkanghel, ipanalangin mu kami. San Roque, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. San Pablo Apostol, ipanalangin mu kami. Patulunan ming San Pedro Apostol, ibie mu kekami ing kekang kasaupan. Panalangin para king pamipayari ning pisamban nang San Pedro. O Dios a Ibpa mi, panibatan ning sablang upaya at sikanan, pupurian at pasalamatan da ka. Ika ing mitubud king kekang Anak, ban ikabus ing meto ketawan. Kaniting pamangailangan mi, lalapit ke keka, para king pamipayari niting pisamban, a makaparikil king kekang kasuyuan at kapanyamban. Aduan mi ing pasiknangan mu kami king kekang lugud, ban ing balang metung kekami, midake kasaupan king malalaguang pamipayari na niti. Kambe ning kekaming patulunan, i San Pedro Apostol, inaus meng anting metung a yasiyas ampon batu, at kaniting batu, italakad me ing kekang Santa Iglesia. Meging talapatutu ya king kasalpantayanan at lugud na king kekang ebanghelyo. Tinuki ing kekang kautusan. Kawangis nang San Pedro, maging matibe ke sang batu ning kekang kasalpantayanan at lugud, a sumaup ban maging matagumpe ing kekaming parasan kaniting kekang iglesia, at maging talapatutu na kami ning ebanghelyo, ngeni at kapilan man. Kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Maligayang San Pedro Apostol, patulunan ning parokya at balen Apalit, ipanalangin mu kami. Atin tamu pung second collection para pu king pamipagawa ning kekatamung pakamalan a pisamban. Dakal pung salamat. Talakad ta pu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, kapamilatan niting banal a Eukaristiyang kaybat mi pang gimpanan, pasiag ming kamatayan at pangasabi nang mebie Kristong Anak mu, pakalub mung makapakiagum kami king keyang pamaylasa, ba ke makapakirake king keyang tula at ligaya,